La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Riohacha a la IPSI Walekeru, Medigroup y el Hospital Nuestra Señora de los Remedios. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale pümüin tü chiiruajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, pümakuunajiraa joolu'u. Paa'inmajiraa na tepichikanairua jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9, sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuuekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü makuunakat, anashaatasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat: influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25-kat nükalia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain. Pürütkaapa Süchiimamüin sulu'u tü e'reje'erüleekat Walekeru, Medigroup otta müsia tü pitaatkat Nuestra Señora de los Remedios. Süpüla piakai, tamüin tayakai otta wamüin wapüshua, makuunajiraa joolu'u. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya sütüma tü atüjüsükat süpüleerua anaa.